मेरी माँ ने ना तो कभी बंदूक चलाई और ना कभी कोई तीर, फेर भी जदी वह चप्पल की देख तो निशानो बरूबर लागे, नसंग कदी नी चुके। अगर आपके और आपके दोस्त की कहीं लड़ाई हो जाए और आपका दोस्त भाग जाए, तो उसे गद्दार ना समझें। वी सके वो घरे तलवार लेवा गयो हो। कराड़ी, दांतरो कई तो लागा। पाकिस्तान वालों ने उनके जवानों को 90 मीटर पीछे किया। का वणाने मालूम पड़ी कि भारत का सोरा तो 87 मीटर तक तो भाला फेंकी दे। कौन, मुन्ना? हाँ। मैं हूँ ना, MP पुलिस की तैयारी कर रही हूँ। हाँ, कर रही हो। कई भी। अरे, वेंडी रांड का, थारती कौन डरपेगा? थारी तो शक्ल देखी ने लोगों ने दांत हल जाएगा, जोर उठेगी ना। आधा खोपड़ा तो वहाँ खराब हो जाता है, जब कोई बोल दे के घणा मोटा वी रया यार दन पे दन, ने दूसरो की दे के घणा दुबरा पड़ रया, कई बात? आटो कसी चक्की को खायो आपणा? उस पुलिस वाले को क्यों मारा रे? किसी को मारा तो पुलिस ढूंढेगा, पुलिस वाले को ही मारा तो तुम्हारे जैसा डॉन ढूंढेगा। ने मुंह जो मारूंगा आगे, तो आखा घर का होदेगा। कई? यार मुन्ना। हाँ। एक बात समझ में नहीं आई यार। भाई? कि चारा को जो कोट्यो रेवे नी, हाँ। वने पूर्वज का केवे? आदो का नी? बात तो सही है। मुं भी तो वाइज की रो यार। कहो, हण पे बैग पे बैठ जाओ। अरे नहीं, नहीं, खरबूजा फाटता। कैसे खरबूजा? अण में खरबूजा है? अरे, वेंडी रांड का, अण में खरबूजा कोनी, अण में लोड़ा ही खिला है, सारा खरबूजा फट जाएगा। लाइक करो, फॉलो करो।